Anni pa ta bada lamo mari ka nakugit. Ha? Natu kikinim. Dagange, awan panonotam mu kangkal. Inim ba yo sekretok nga mari ka nakugit. Nga matarut, mari ka nakugit kun. Mari kayu mutay, masistak nak kang eroplano, Cuin. Masistak nak kun nga bomba kan. Oh, ate, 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 mari mafurung. Nga miyo ka, Joe. Yakan bahala ku antin. Ate, papa. Oh, babay, babay. Matatenak ka. Matatenak ka. Hanni ini mininya tawak nga iwasan nayakan. Ammay kallok ko, wahi. Gagange awan panonotam mu. Ha? Oh, nakafi be ba? Ibe isa, oh. Oh, singat. Hanna yo kuak ku, nabussit nak, mari panagutan ya anak ku bitu, eh. Mayo siana. Hanna yo kuak ku? Ammuk kon. Babalalak nera. Mama, pwede ka masusu. Bitu ka abbing. Lalaki ka, awan panonotam mu.